Remède de noutre gran-mare. Remèdes de nos grands-mères. Na poma la matin oute on écu u médecin. Une pomme le matin enlève un écu au médecin. S'te pu pa dremi, prin na tizana d'orti. Si tu ne peux pas dormir, prends une tisane d'ortie. Bolyon d'onyon avoué d'vin gagne na vizita vo l'médecin. Bouillon d'oignon avec du vin gagne une visite chez le médecin. Na kouta d'o la né, d'onyon la matin san l'malor dé médecin. Une goutte d'ail le soir, oignon le matin, sont le malheur des médecins. Qui a d'sôze dyin son corti a pa fauta de médecin. Un plant de sauge dans son jardin éloigne le médecin. Rin n vo pe porzi é nétéyi k'on vêra d'éga salâ. Rien ne vaut pour purger et nettoyer qu'un verre d'eau salée. Mâ a la téta vu mzi, mâ u vintro vu porzi. Douleur de tête veut manger, douleur de ventre veut purger. Linga de thin sarve de médecin. Langue de chien sert de médecin. L'éga é l'savon son de bon remède. L'eau et le savon sont de bons remèdes. On bon coup de kchin vaut mieux que l'médecin. Un bon coup de coussin vaut mieux que le médecin.